Yo, ema bupati ata lonto bongko one Manggarai Barat. Ho kari ya lejong beo lite lonto loce. Yo. Ngasang da ande yo gema cebe tuwa gitu. Sehingga lewen kebe dite bo anak ga, tadang salang. Tadang salang. Sehingga ho kari lonto loce ite oleh kepok ta ho kina tua. Te caca kopi dite agu tui loce. Begitu. Itu. Yo, begitu kole la ngasang lakua mandi anak tema. Woko taba kita dite ranga, naka ngasang ami anak, toto kole ditea, kamping ami anak ka, ta tuia loce agu caca kopi. Ho lami tiban. Te tombon kole lami ta tiban ngasang loce ata poli wisi dite. Nenggitu kole ngasang ta caca kopi tu. Kepok ma hodang. Itu tiban ya, bahan kole gia amplop kah? Amplop. Bahan amplop ya. Niku tene anak kutu kami seta. Niku jalan tuka koe. Ngasang melangkah. Perang lonto torok dite kota, cumang dite ho. Perang Mori agu Ngaran, titong ata pande nggirong peliha. Kudut lewe len ditea ngasang lonto wengke ho, depas. Agu depasenan. Sehingga ho laku tiban momang agu gauk dite. Begitu. Salen hiang pamanya apa kole gia. Oh. Ya. Hiang kole, hiang ba curu ho tapas hiang. Hiang. Maka eme hiang le anak kamping ema, maka ema kole hiang kamping anak. Hiang sama tau. Iya, hiang sama tau. Begitu. Sehingga hiang sama tau itu perlu istilah apa? Paluk tau gauk. Paluk tau gauk. Eme gauk dia kamping itu paluk kole iti tanya aku. Itu ngasang, nah. Terlepas dari jabatan. Intin paga hadat sut kut hiang. Te toto bahwa ite neka manga mese nai. Neka masa riko. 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 Cikat manusia ata cumang ite. Neka lelo tarang. Begitu, lelo tarang. Bahwa hiang itu sama nuka ite. Makanya hal yang kecil meka biasa, pasti selalu ini. Toto riko, hiang sama tau itu. Momang sama tau, hiang sama tau, momang sama tau, kembung sama tau. Kalimat situ. Ya. Hiang, momang, kembung. Itu inti. Yo, tabe ya, Om Damas. Yo, tabe. Cak le bo ata perlu bae agu pecing lami. Pada maya ici nai pengalaman dite ata mesen one lonto golo, kaeng tana adak Manggarai ho. Lut goet agu durit ata pas agu naun te cau du cekeng curu meka one paang. Ya, iya. Neho rapang lite bo ga ya manga tuang ma pemerintah ata ya nanang kut liba kintal lat natas lampu baru lejo. Ya. Ite ce beo tua misalnya. Ame ite ata imbi laing kut ta mo curup pa, laro jaong lite bo. Co kira-kira ya goet ya, du curun. Ya. Kemudian co kole cara wale liha tengah sanga meka itu gitu. Iya. Jadi ya sekaligus bertindak sebagai ata mo curup agu meka itu. Begitu kole ya co cayon yang baru. Oh. Apakah langsung kapu le manuk, kapu le tuak ko lo wae lu'u di. Ni ata ya, mungkin itu kata perlu tombo le tuak. Iya. Itu. Umpama tombo itu dah, Pak. Iya. Ca tiba meka. Iya. Tiba-tiba pertama meka ho, manga ngasang, Pak. Iya. Menurut budaya dite Manggarai be, berdasarkan pangkat dihe atau rasa lite jak ma pangkat dihe hitu ba. Contoh kalau aku uskup. Uskup, ya. Aya ata paling hiang lite se Manggarai go be ya gereja go. Ya. Sehingga curu uskup. Curu uskup. Curu uskup. Co goen itu ya. Sekarang curu uskup ho paga biasan hia curu ho sua tempat. Sua tempat. Iyo, ca one paang gitu. One paang ho biasanya one paang itu kan ada ngasang salang dangka be. Paang te tua one beo dite, agu salang te tua one beo bana. Itu ngasang paang, itu paang itu. One paang hitu ga, goet itu ngasang hitu curu, hitu curu poto moso. Poto moso. Poto moso karong salang. Gitu. Oh, gitu. Iya, sehingga ditu biasan ga tua pakai bongko danong. Pakai bongko, pakai bongko sejenis, Apa bonen tuak entah, Mak? Tuak apa? Manggarai kita, oh, on merah tuak raja. Tuak raja. Tuak bakok iyo. Tuak bakok. Tuak bakok. Sopi. Tuh itu. Gitu, yang main kue itu ga bongko itu. Bongko hitu sejenis ketela, ketela yang merambat hitu, Pak. Robo, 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 robo. Robo hitu. Nan meh hitu apa tu? Agu can manuk. Oh, manuk kole. Agu manuk kole hitu. Agu manuk hitu. Apa lasing manuk? Manuk hitu warna asal sa manuk lalong. Manuk lalong. Manuk lalong. Warna tema apa? Tema tak menentukan warna. Tema harus cepang ko, bakok ko. Yang penting manuk lalong. Manuk lalong. Nah, sekarang lite di itu ga, umpama aku ata curu, curu ho bo ga. Gitu. Aku ata torok tai, torok tai. Coba goen. Tai lah. Cau laku apa ho, robo tuak. Cau lah tadi hio manuk ho. Oh. Gitu. Yo, ema uskup. Ata lamin agu jaga sangget wakar data Manggarai, one temu tana lino. Leso ho kere ite, mai laat ami anak. Umpamanya, one paroki data. Lelo duri tema berga. Ai leso ho ite, mai laat ami anak ce paroki data. Te wecar ite le wae berkat. Kudut lusir putih. Ngo sangget jogot. Bereng raes kaeng sama kaeng. Lani ada cai dite ngasang dading. Tela ngami anak. Ngo lami tombon one bongko ho. Ngo de ngasang paang paroki data. Te poto moso, agu te karong salang dite ngasang ema uskup. Kepok ema, ngo di manuk lami, ngo bongkon. Kepok ema uskup. Yo, ema uskup. Ata lamin agu jaga sangget wakar data Manggarai, one temu tana lino. Leso ho kere ite, mai laat ami anak. Umpamanya, one paroki data. Lelo duri tema berga. Ai leso ho ite, mai laat ami anak ce paroki data. Te wecar ite le wae berkat. Kudut lusir putih. Ngo sangget jogot. Bereng raes kaeng sama kaeng. Lani ada cai dite ngasang dading. Tela ngami anak. Ngo lami tombon one bongko ho. Ngo de ngasang paang paroki data. Te poto moso, agu te karong salang dite ngasang ema uskup. Kepok ema, ngo di manuk lami, ngo bongkon. Kepok ema uskup. Gitu. Sorry ya, ame ata sekarang ya, ame ata bayang kepok. Sorry ya, goet walen. Mea menurut akun, menurut akun wale ata pas ya. Nenggitu kole nang laku. Niku tendeng daku tuka mese, nuga joeng daku tuka koe. Mai nang laat miu anak ce paroki data. Tekeng korang tang te mo miu. Kudut wecar wae berkat. Te tui kampiang murin. Ho de sang anak bara wua tuka. Dite ata ngaran ngasang se paroki data. Sehingga poto kole ngasang moso lemiu anak. Karong. Gitu. Karong kole salang. Ho nala ku tiban ka. Manuk kapu, agu bongko, poto moso demiu. Sehingga sangge rewang situ, cama tite. Ite bolo main, ami musi main. Itu liha umpamanya, eme ata bae. Nenggitu kole nang laku. Niku tendeng daku tuka mese, nuga joeng daku tuka koe. Mai nang laat miu anak ce paroki data. Tekeng korang tang te mo miu. Kudut wecar wae berkat. Te tui kampiang murin. Ho de sang anak bara wua tuka. Dite ata ngaran ngasang se paroki data. Sehingga poto kole ngasang moso lemiu anak. Karong. Gitu. Karong kole salang. Ho nala ku tiban ka. Manuk kapu, agu bongko, poto moso demiu. Sehingga sangge rewang situ, cama tite. Ite bolo main, ami musi main. Itu liha umpamanya, eme ata bae. Hanya terkadang uskup ho belum tentu ata Manggarai taong. Tetapi seandainya ite ata Manggarai, ite ata Manggarai. Ini contoh uskup, Gorbang. Mungkin bupati. Am porong uskup. Mungkin bupati kole, maka bupati kole harus wale liha, terlebih bupati Manggarai. So kira-kira ya, ya, wale. Apa ya, bupati Manggarai? Hia kan, tugas dia kan latang te roeng, tapi dalam arti fisik ya, bete jiwa. De ite bupati, sehingga hia kole. Hia kole hiang ba curu ho ta pas hiang. Hiang. Maka eme hiang la anak kampi ema, maka ema kole hiang kampi anak. Hiang sama tau. Hiang sama tau, begitu. Sehingga hiang sama tau itu perlu, istilah apa? Palok taut gaok. Palok taut gaok. Eme gaok dia kampe iti atau palok kalau iti tai aku iti ngasang. Terlepas dari jabatan. Maka umpama bupati. Itu bahwa co rewang itu namanya curu bupati itu. Umpama curu bupati. Itu kin bahan. Itu kin bahan. Umpama itu. Yo ema bupati. Manggarai Barat ata ca apa? Yo ema bupati. Ata cau lando. Lamin tana Manggarai Barat. Niku tendeng dami tuka mese, niku joeng dami tuka koe. Sangget anak dite, roeng dite, ce beo tuva. Pokok lambu baru ite lejong beo. One lambu baru agu lejong beo ho dite. Cama keta taking kolamino yang lala sangget anak dite one beo tuva ho. Nenggitu cai ite. Hor bong curu. Curu one apa, Parambaru ge, cara Parambaru. Tempo one paang hia bang paang. Ho curu. Gitu. Ho cai dite. Cai dite te lambu baru lejong beo. Tekengko van ata cucu etan ata ma sangget roeng dite. Nuga cai dite ngasang ema ada ata caun tana Manggarai Barat. Angga ma bae bajang one salang ite. Leso kolang. Wo apa? Wae bongko, lende agu mace bio tu wa ho. Te rantang baka bara agu ompo tuka. Ho tua. Rantang baka bara agu ompo tuka. Singga ho kole lami mano te sipa sangge ringang, te wur sangge rusuh anggap rule kurul te. Perang cai dite one natas a tu wa ho, ceda agu molor. Ho toton na, nai molor agu naka gami anak ando tu wa ho. Tiang tia mano ho. Gitu. Itu umpamanya bupati one curu, ngasa curu one para baru hitu kah. Coba len dia mea tengkepuk kole hia. Umpama tengkepuk ada bupati kan. Yo bagaimanapun tetap asa ema karena ata poso bo ema. Tapi ya ngomong bupati kole di ema gitu. Sehingga ema so ga, paham kan, kita menghiang karena bahasa ema, balik kole yo ema. Ni manat kan kole laku ngasa anak dite. Ata buat dite te lonto one bongkok ma tana Manggarai Barat. Te nipu sangge wintuk, sangge wan ata koe etan ata tua, weki one Manggarai Barat ho. Ho na aku cai, te lejong beo, te laat natas, ngasang beo tu wa ho. Woko ta cebo, agu muji kini tema, nenggitu kole tawa ranga, tawa ranga dite, te naka agu anak. Oleh, niku tene anak kutu kami seta, niku joran tuka koe. Ngasang melangga. Perang lonto torok dite ko ta, cumang dite ho. Perang muri agu ngaran, titong ata pande nggirong koe liha. Kudut lewe len dite ngasang lonto wengke ho, depas agu depas senan. Sehingga ho laku tiban mo ma agu gauk dite. Begitu. Salen hia umpamanya apa kole gia. Ya. Yo bagaimanapun tetap asa ema karena ata poso bo ema. Tapi ya ngomong bupati kole di ema gitu. Sehingga ema so ga, paham kan, kita menghiang karena bahasa ema, balik yo ema. Ni manat kan kole laku ngasa anak dite. Ata buat dite te lonto one bongkok ma tana Manggarai Barat. Te nipu sangge wintuk, sangge wan ata koe etan ata tua, weki one Manggarai Barat ho. Ho na aku cai, te lejong beo, te laat natas, ngasang beo tu wa ho. Woko ta cebo, agu muji kini tema, nenggitu kole tawa ranga, tawa ranga dite, te naka agu anak. Oleh, niku tendeng daku tuka mese ta, niku joran tuka koe. Ngasang melangga. Perang lonto torok dite ko ta, cumang dite ho. Perang muri agu ngaran, titong ata pande nggirong koe liha. Kudut lewe len dite ngasang lonto wengke ho, depas agu depas senan. Sehingga ho laku tiban mo ma agu gauk dite. Begitu. Salen hia umpamanya apa kole gia. Ya, umpamanya ke apa dia, tapi salen kin dia aku tuh baru sain bang. Dia kepok kole dia. Begitu. Itu bo one, one apa, one para ho. Poli hitu lite ga, baru ne, one baru. One baru ya ga. Saya one baru, saya baru, one baru ho ga. Hitu olo ga. Apa laring cain? Olo reweng pau, wae lu'u koco, olo ris di. Sekarang, one apa ya, pau wae lu'u ho. Iya, ya, apa, iyo. Karena umpama bupati tu hia, umpamanya coter penting tu. Intin rantang babang langat hio bo. Itu makanya wae lu'u. Kan olo, kadang berarti olo hia? Olo bupati, olo meka ho, bupati ho. Kan coba, coba lasing na apa, reweng di wae lu'u. Sehingga umpamanya ada bupati kah? Yo, ema. Olo ti loce ma lite se one hia. Ti loce. Tuak kapu agu ti loce. Oh. Reweng lite. Yo, Tuak, ema, tuak kapu bo ho? Eh, tuak kapu. Agu tuak caca kope, oh, ti loce. Oh, caca kope. Iya. Yo, ema bupati ata lonto bongkok one Manggarai Barat. Ho kari lejong beo lite lonto loce. Iya. Ngasang da ande agu gema cebe tu wa gitu. Sehingga leben kebe dite bo anak ga, tadang salang. Tadang salang. Sehingga ho kari lonto loce ite, oleh kepok ta, ho kin na tuak. Caca kope dite, lonto. Agu ti loce. Begitu. Itu ya, itu reweng. Ya, reweng. Sehingga titik balik lagi, Mas. Balik ke titik kole reweng. Yo, nenggitu kole la ngasang laku mandi anak ema. Woko taba kita dite ranga, naka ngasang ami anak, toto kole dite, kampeng ami anak ga, te tuia loce agu caca kope. Ho lami tiban. Te tombon kole lami te tiban ngasa loce ata poli wisi dite. Nenggitu kole ngasa te caca kope tu. Kepok ma ho dang. Itu tiban ya, bahan kole gia amplop kah? Amplop. Eh, bahan amplop ya. Poli itu ya kah, te suan kah? Kita bupati. Reweng dia kole? Reweng bupati. Oh. Yo, ma. Ai ho laku lonton na loce a, agu a birit ngaku ngasa mongkok di sema. Te suan reweng laku ema ga. Bo ite siwo lonto cama agu keang tana ho. Ita si laku. Ita laku tabang kita ite. Hanya pa imbikin laku ma, ai manga ase kae daku ise ma daku. Ata toe haeng selaku tenggo jong kais dua laku. Lako di le kampau. Le dua Afil jari bental dewa. Afil jari lise agu bental dewa. Sehingga na nuka lejong na kurang ta bentang. Tentang babang agu langat lise ya. Ata pa'ang be le hitu kan. Oi, perlu reweng ka lu'u kin daku ta. Sehingga salam lama ko lu'u daku. Latang te kampe ise pa'ang be le ko. Oi, neka do babang agu langat. Singga nuka lejong gaku hop lang, weh, lejong sebagai ema agu anak gaku ta. Te kengko agu te sesar sangge da. Kapan, oh, apa lu'u gaku. Ah, poli hitu. Tiba kole lata mau. Tiba lata mau. Tiba liha ka tapi, te baleng ke sale bupati ya. Oh, reweng ke? Ya, reweng. Oh, reweng ke ni ale ho. Reweng liha biasa hitu tong na one para apa. Regel. Ma kole goen kole itu. Mako goen itu. Sekarang tombo e. Ya. Denge lagami, sangget ata pang be le. Oh, itu. Itulah. Anak tua setua. Mau tiba. Lama pang be le. Pung wa ata koen gitu ata ita tuan. Weh, ko ota. Aya tadang apa? Salang. Obol yang kaeng. Anak dite bupati ko. Sehingga tema pa apa? Anggap liang wa bental lewa kebel sekimi te manga rangan ya. Nu kalau sogo ulang gai, te tombo kamping mi. Go wae lu gia kamping mi. Neka do manga babang agu langat. Neka do manga bunta tua. Neka bora rasi. Apa leng lejong gia ho tang ta. Te weang gerak wasiang garing. Latang te gami ata pedeng lamin te lino. Go wae lu gia. Neka do bang. Seang hitu kan naune regel one. Naune regel. Naune regel. Naune cikang. Naune cikang. Naune regel one apa itu? Pisa amin menit itu tundung. Merema setengah jam ko begitu selesai acara itu kan langsung ala kole bagian bendahara kan begitu. Hanya tiba di lapis itu. Wih, seni Manggarai hui. Nah gitu, prosedur-prosedur hadat ho apa. Ih, luar biasa. Luar biasa. Tetapi inti paga hadat sut kut hiang. Toto bahwa ite neka manga mese nai. Neka masa riko. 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 Cikat manusia ata cuma ite. Neka le lotaran. Begitu, le lotaran. Bahwa iya itu sama nuka ite. Makanya hal yang kecil meka biasa, pasti selalu ini. Toto riko, hiang sama tau itu. Toto momang riko, sama tau, hiang, kembung sama tau, momang sama tau, kembung kalimat sama tau. Ya. Hiang, momang, kembung. Itu inti. Inti sangged hadat. Tema raha kayak ngatahan. Tema nga. Eme kolo ris hitu. Aman, damai, tenteram. Itu intin. Sehingga te nggo pande hadat ho, pande hanya pinana tuin intin. Be puang ne gitu ite buat mia tiba ata ite, manga te mungkin manga tulu raha. Begitu. Itu intin makanya uwal soho selalu nggo jong negara. Tiru apa harus ikut ite. Terte manga rangan dano. Aman kan. Karena begitu, bo. Vintu empu, empu cupu. Pake agu lerong, kukutung serukus tu. Te di repi, te lagi sakit. Te lagi sakit. Tae di Manggarai. Pake agu kukutung sasa ruku. Kekuatan hadat ho'o. Begitu. Poli itu ga hadat ho'o, sama hal reke ne weki. Reke ne weki. Reke ne weki, reke ne duang lite. Maka eme lagi ni te reke hitu bong. Dalam arti pur sopan ite, Bang. Pura-pura, tapi pura-pura go pande hitu. Dion kin panaim go dion mu, manga tante layang. Begitu. Maka, eme pung cau hadat reke, reke one weki ruite. Pake tutu. Harus pake na lagi, ne kado, eh. Moe ngone roveng, kukut ne pucu. Itu ya, eme cau hadat, neka main-main. Eme rasa setengah-setengah ahi, lewa, te aku tak. Begitu. Karena manga dia yang betuan. Akibat ne eme go ite ya, lagi sake, lagi sake berdiri. Begitu kan. Baik. Wali dia, tiba dia ya, Amang Damas. Luar biasa ite ya, apa namanya, totoa, tomboa, apa temu pun tiluta, ruku agu sake, adat, curu agu naka, kapua meka. Cewen kita tuang ma pemerintah ataya mai lat natas libat kintal lambu mbaru le jombe. Ite one ca golo lonto agu beo bate elor, natas bate labar one ca beo gitu. Jadi ya, wali dia latang te pate hon ti.